Selamat datang di channel YouTube Lukman Komedi. Gak usah banyak gocekan, langsung saja ke videonya. Let's go. Hahaha. Na' poto, sètos antos, tellasan, ta' dâteng. Hah? Dâ' emma, yâ. Sè alako dâri Jakarta, ghi' ta' molè, jhân molèya. Sè nomer duwâ', iyâ ta' dâteng kèya. Entara tellas dâ' emma, rajâna ma' bapa' bilâ tadâ'èpon ma' sangsara nga' kèya. Tadâ' binè, adâ' sè ngopèna. Hah? Sètos yâ pèra' na' poto. Kaduwâ'ân tèdung bi' sapè pèra'. Ah, kaduwâ'ân bi' sapè pèra'. Masih lapar, masih la. Pè. Lahir batin, yâ, Pè. Saporana, kok, yâ. Mon tellat kakanan malolo, saporana, kok, yâ. Nyaot, ra. Kaè makanè, bân. Lahir batin, yâ. Yâ, Pè, ca'èpon ampon, bân, yâ, Pè. Enga' bân, bân, mon ta' atoro' engko' èjhuwâlâ engko' ka bhighâlân, bân. Sèn rajâ, bân. Ngèdhing. Hei. Ai. Engko' salu. Ambu lu engko' ta' majârâ, ghi. Arèya apa, yâ? Naghi wes, Ceng. Entar wes, Ceng. Yo, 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 yo. Caca madon. Hei, hei, hei. Iyâ, dâteng, weh. Malem, Ma. Anu apa? Bâdâ dâri dimma, weh? Yâ, dâri roma, yâ, burung cara apa, kok. Anu apa? Entar wes, Ceng. Hah? Entar wes, Ceng. Bhâi apa? Bâdâ bhâi. Norang kok ya? Ayo. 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 Kenapa cek tak bicara ya? Ambu lalu. Yo, ayo, ayo. Ih, mana tuh? Bâ, bân bilâ dâteng, Cong? Bu, cè' bhungaan ko', Cong, Cong. Malem ma' dâteng ko', bu-sebbu, ah. Bu-sebbu, bâ. Ma' ta' entara song ka roma bâ'na. Iyâ, katondo, tèdung ghâllu. È dimma tèdung? È roma. È roma dimma? Roma dâjâ, Sa'. Bâ, ma' tèdung è dissa' bân jâ. È dissa' roma lè'en bân ta'. Iyâ, tèdung è diyâ rempa. Bâ, iyâ, sokor, kan, bân bilân è dinna' lahir, Cong, Cong. Iyâ. Di sini, tak tahu apa, lah. bânnya' ollèna pèssè bân, Cong, alako, Cong. Ya, tadâ'. Apaan tadâ'? Alako bârâmpa taon, bâ'na? Ada, bisa ètagi. Apaan ètagi? Nyotang. Masya Allah, ghi' dâ-ngodâ otang bân ta' andi' binè. Ghi, sokon, sokon. Iyâ, ta' toman ka moto-moyan dia. Oh, cak, kan? Jâ' abâ' kanca sè ta' bhender-bhender, mon ta' jâ'-ajâ'. Hah? Sapa sè ngajâk? Bhâkal dhika sè nyambi buru, Mas, è. Engko' ngajâk. Iyâ bhender. Bâh, narèya. Bân warisanna bâdâ. Ma' tanya warisan satèya bâ'na. Hah? Arapa, ah? Yih, ya kalangko. Jâ' nowa, engko' ka eppa ghi' ta' matè la tanya warisan, bâ'na. Anu, anante' matè entar geblok, kok. Iyâ. Bâ iyâ dina la, Cong, dâgghi' bâgiyâ. Bâ'ân sè nyama sè ngodâ'ân, caca'an ghi' ta' dâteng. Dina ghâmpang pèra' masalah warisan. Dina ta' osa ghi-bâghi, Jo. Ella, Na', engko' dhâddhi rèng towa kodhu adil. Engko' mon ta' adil, dhâggi' è anu, engko' è akhèrat engko' ètanya'aghi. Ella. Ella mara, Jo, ghi-bâghi. Bâ, apa? Ella, ella, ella. Ella bârâmpa mon ghi-bâghi pèra'? Bâ, iyâ kaduwâi, Cong. Mon sampèyan ollè tana 100, iyâ bâ'ân 50, iyâ caca'an 50. Nga' rowa men. Sampèyan ollè 100 tanana, yâ? Iyâ. Engko' 100, arèya 50. Tana 100 pèra'. Mon ollè 50 tawa, Na'. Bâ, engko' 50. Caca'an 50. 50. Iyâ, nga' rowa. Iyâ. Jhâ' bâghi. Hah? Iyâ, dina marèna ta' caca'an mè' dâteng marèna. Mon ta' dâtengnga dâ' enjâ'. Iyâ, tao bâ'ân sè nyator, mon ta' nyatora, yâ. Iyâ, dina eppa' sè nyama sè rèng towa, yâ, kodhu tao dimma sè bâ'ân, dimma sè caca'an. Engko' tekan nèkè nè tao kèya. Tao sabâ'ân, yâ. Tao apa, Ra? Iyâ, pas mara. Iyâ, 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 mesti marèna ta' caca'an dâteng, lu. Engko' mara kadhi, yâ. Demma apa? Iyâ, mara. Bâdâ ma apa, Nyok? Bâdâ ma, Allah, lèmulèn, lèmulèn. Wah. Gimana? Iyâ la, tènga-tènga sona, yâ, ngaterraghi la, yâ. Iyâ. Masya Allah. Molaè alako dâri Jakarta, bâ'ân ma' ta' sopan, Cong. Romana sapa? Kan romana engko'. Maskèna romana bâ'na, engko' sapa rèya? Apaan? Oh, iyâ, patoron sokona. Jadi bujuk ni apa? Anu, kan patung dia. Masya Allah. Tepa' ta' entar kabung ko' ta' teles sulukan. Hah? Terus engko' do WC. Ta' gaul ya orang nak do WC. Tahu entar nado. Oh, mana bâdâ alè, ra. Ingat nyan ko' ya kala alè, ra. Pak, Pak. Woi. Baris, nak. Ih, sokona, Cong. Hah? Baris, nak. Oh, iya, Pak. Ya. Pada mati, mati, ya. Kalau ada, abang tahu biasa. Masa, rèng towa kadâ' salamani. Ta' bisa, kanca rowa nomor sèttong. Oh, mandi ana' padâ jhâu. Tadâ' sopan sakalè bân, Cong. Jâ' lo. Ara warisan bârâmma, na? Bâh, ma' atanya warisan kèya, bâ'na. Tanya bârâssa bapa', ngakan enjâ'. Atanya warisan, ku bâ'na, Cong. Ma' èkè arep matè, engko' bârâmma bâ'na. Bâh, takut ka, na? Bârâmpa, bârâmpa, iya, iya, betul. Bârâmpa, iya, bârâmpaan. Mara, warisanna, warisanna. 100-an, kok 100, bân ta' osa ngala' bubun, bâli. Anu, kok ngala' botok? Hah? Iya. Mara, mara. Oh, cocok, Kak. Bârâmpa. Ta', masya Allah, nga' arèya. Mula andi' ana' pèra' buru ka dhunnya malolo. La ta' tanya kasehatanna bapa', ngakan nasi apa enjâ', ngakan tahu apa enjâ', ngakan su ajâm. Ngakan, ngakan sabrang. Buka, buka. Masya Allah, ya Allah, saporaghi dosa-dosana ana'na, ya Allah. Pokok setiap butuh ka warisan, Mir. Iya. Nga' rèya, ya, Cong. Almarhum èbhu'na rèya bilân, andi' tana 100. 100, ara kodhu bâgi, ca'na. 100 hektar. 100 hektar. 100 meter, 100 luas, 100 luas, 100. Menni 100 hektar. Iya, iya. Arowa soro bâgi ka duwâ', ca'na. 50 dhin bâ'na, 50 dhin caca'na, nya' rowa, ca'na. Arapa engko' kan sè atowa'an? Adi' rè 40, engko' 60. Hah? Wah. Siya. Engko' bâi. Bân kodhu ngala'. Bân kodhu ngala'. Ya, bârâmma ta' kèra-kèra kaya apa ya? Pak, Pak, Pak. Bân ngala' sè towa'an. Bân sè ngala' sè kèdhi'ân. Abu, mon pèra' arep dhunnya molè bilâ. Engko' butuh warisan. Bân dâri Jakarta. Dâ' enjâ' pèra' ka bapa' pèra' arebbhu dhunnya. Enjâ' ngala' pèra'. Masya Allah. Ya Allah, mangkana iyâ tadâ' iyâlah, na' iyâlah. Bâ'na engko' sè 100 èsra'aghina ka bâ'na jârèya. Engko', engko'. Engko' bâli'. Lah, mon ra ta' bisa, yâ, Wa'. Ta' bisa, engko'. Bâ'ân, Red, adi' kaka', Red, pèra' masalah dhunnya, jâ' apa, jâ' katokar. Kaduwâi pila, arowa bâ'na jhuwâl sè 100, pèssèna kaduwâi pas. Mèyâ 20 juta, yâ, karomo 10 jutaan, bapa' ta' rok-nyerok ka, mon yâ. Alè' 5 juta, engko' 15 juta. Jâ'. Malè padâ. Bâ'ân sè ngala'-ngala' è bâli. Oh, bâ'ân paghun bhâi, Cong. Yâ, rèya. Caro kira, caro kira. Dinna, lagghuna, yâ nowa, èjhuwâlâ bi' engko', pèssèna koni lagghun dâ' iyâ la. Di' engko' jhuwâl, yâ. Ghi' bân pèssèna jhâjhâ' bisa bân ghi' bhunan bola. Yâ, ta' kèra, jâ'. Ta' kèra la, bân bâli, Pak, bân bâli. Ghi' bân nandhâr ka kon sapa? Mandhâr la jhâjhâ'. Iyâ, dinna la, Cong. Bân la tao dhibi' bapa' nga' rèya, dinna lagghun ètelponna. Mudina ma' entara ka kampongnga, ètelponna ma' soro nyarè jhuwâlâ tana, jhuwâlâ. Ya urus, pas. Iya, iya. Bân, pèssèna, ghâbây apa, ra? Engko', bân kan tao dhibi' lo, engko' bânnya' otang. Iya, bân majâr otang, kan? Iya. Bân, Bân la tao dhibi', engko' bân aku bellè bâbinè'. Bân ma' bârâmma, Cong. Abinè bi' mayu bi' bân sapa-sapa èpènta ajâ' mellènè bâbinè'. Iyâ, yâ, Sutini. Dusa rajâ. Sutini. Ella nyarè sè gemmo' sè bân. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Jenowa. Ola. Bân bilâ abâlâ. Oh, ada bus goreng, kok. Yâ, lagghu', lagghu' jhuwâl la, Pak. Pas pèssèna bâgi ka engko'. Engko' yâ, rowa biaya parowa. Para ongghu, Pak, yâ. Parowa. Manten, Pak. Iyâ, iyâ. Sènga' lagghu', na'. Sènga' ta' èparo, Pak, na'. Oh, palang andi' na'-kana' kaduwâ, pèra' arep dhunnya, Pak, na'. Oh.